Toiyari goillé nizoré erimma gorí toiyari goró, lasottú zaiyaré koum besiyaré sola noforé fán. Kissú maincóttu de asé añár hotá innín bála nolagé. Aññí de asé kissú point point hoitá hoidé innín maincór juáintot zaiyaré foregói. Hétolla bóli kissú maincóttu añáre bála nolagé. Assalamu alaikum, ken asó? Alhamdulillah, aññí bála así. Aññí así onorár cóñço bái Jonnatullah. Aziya ei topic hás gorí añára community báindolla kúbi zorurot. Ar ei video especially uitarálla bicí zorurot, zetará niki am manúic asé añárar communityr bútore, hítarálla bóli. Tó añár main point óilde enná na, onorá saiyó, uggúa manúic de asé añárar communityr mazé bicí zudi kabel óigiyé de tákile, bicí zudi torki óigiyé de tákile de asé, ekkán ham hámaka loot fa za, koum besa hoó de hénna. Hétolla bóli mor cúrur dialogue yián accíl de, onorá nizoré toiyari goró, erimma gorí toiyari goró, nizor bidda nize dóri faró fán, kintu de asé koum besiyaré há noforé fán. Onorá torki óiyaré laf ki, zuissé koum besiyaré há foré de tákile, fura communityye tuáñr kamiyabir zoriya zudi duk fa de tákile, tuáñr kamiyabi innín kiyólla, tuñí hoón tóile añáre comment boxor mazé. Onorár koum besar zoriya añára aziya etokka mazé aigiyí goi de. Añára endilla gañtot fori giyí goi, ze gañtottú abas diyaré dham maille foijjonto abas síba honíkkiye nofúne. Añára nozaní e gañtottú keéngorí uçí faijjum de. Añára tobe yián acá gorí de, kissú añárar communityr activist ókkolé añáráre e gañtottú tulí faribóu nizor imandarir sáte, nizor qualityr sáte. Tobe kissú maincór uore áñcani aiyé nizor koum besa dekíle. Mor báiyain ókkol, please do something for us, but don't sell us to the world. Duniyaré añáráre nobisiyó, héndilla nam hín añáráttu nolager. Óitoba tuñí bemainna thiañ hín loiyaré cúk gorí táki faró de, kintu tuáñr ekká gorí bemainir zoriya fura imandar maincór uore zobor óizar goi de. Yián zudi tuáñr matát rakíyaré haz goijjó de tákile, incáallah añára ze gañtot foijjí, hé gañtottú abar uçí faijjum. Mor video óilde eddúr, onoráttu zudi video bála lage de tákile hámaka share goríba. Ar zudi notún óiye de tákile, fottíggua video tuáñlla bóli haz goríbo, fottíggua video saiyaré tuñí kissú hásil goró, ar follow dite noforáiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.